Ach ma gheibh thu cuideigin toilichte, dè as toigh leat an-diugh a thoirt dhut? Deagh shìde, dràma ùr? Chan eil cead aig a h-uile duine a bhith cho mì-mhodhail rium. Tha mi air bhioran, 's mi air cluinntinn gu bheil a' mhòr-chuid de chlasaichean na fèise againn làn. Deagh naidheachd, a bheil sibh feumach air cuideachadh sam bith? Uill, tha thusa math air seinn, nach eil? 'S toil leam seinn, agus tha mi eòlach air òrain Ghàidhlig. Nuair a bha mi san sgoil, dh'ionnsaich mi tòrr òrain airson farpaisean a' Mhòid. Chaidh mo thogail-sa aig a' Mhòd. Nach ann dhutsa a rug an cat an cuilean? Innis dhomh, Alfie, dè an diofar eadar a bhith a' gabhail pàirt ann am fèis seach a bhith a' gabhail pàirt ann am Mòd? Uill, aig Mòd bidh thu ullaichte airson pàirt a ghabhail ann am farpais. Bidh agad ri dhol air àrd-ùrlar mu choinneamh bhritheamhan, luchd-èisteachd agus, ma bhuannaicheas tu, camarathan telebhisean. Agus fèis? Bidh cothrom ann a dhol air àrd-ùrlar aig fèis cuideachd, ach cha bhi farpais ann. Tha deagh chothrom ann an sin do sgilean fhèin a leasachadh agus feadhainn ùra ionnsachadh. Dè b' fheàrr leat fhèin? An rachadh tu chun a' Mhòid a-rithist? Chan eil mi cinnteach. Tha tòrr obair ullachaidh mu choinneamh. Hai, a Rona, 's ann às an Òban a tha thusa, nach ann? 'S ann, agus moiteil dheth. 'S tric a chuala mi daoine ag ràdh cho math 's a tha an t-Òban a' còrdadh riuthasan airson Mòd Nàiseanta. Ò, chan eil fhios agam. An do ghabh thu pàirt riamh? Cha do ghabh. Cha robh ùidh agam sa leithid nuair a bha mi san sgoil. Agus seall ort a-nise, a' cur fèis Ghàidhlig air dòigh. Tha mi a' dèanamh mo dheagh dhìcheall, ach chuirinn feum air oide eile airson clasaichean seinn. Chan eil an dearbh leadaidh fada air falbh. Ha? Math air seinn, brosnachail, na ceudan de shàr-òrain Ghàidhlig aice air a teanga. Bhiodh e math coinneachadh rithese. An aithne dhuinn an leadaidh tàlantach seo? 'S aithne, ach 's e a' cheist, am bi ise deònach cùl a chur ris na currain? Seònag!